Kua fiafia e aoga tokoluga ha kua maeke ke moua e tau ola ke he aho nei, ke lata mo e taha kamatamata ko e Australian Maths Competition ne kua fa mahani ke fakahoko lagataha he tau, tali mai he kamataaga he tau 1976. Ko e kamatamata nei ne kua hafagi ke he tau aoga he atu Pasifika, lauia ai foki Australia mo Niu Silani. Ko e tau talahauaga mai he aoga tokoluga, kua mitaki lahi e tau laliaga he tau fanau Niue he tau nei, kua maeke ke tufa ai e tau pepa fakamailoga he aho nei. Ko e toko 54 a lautolu ne kua hoko atu ke he kamatamata nei, ke fā e fufuta. Ko e fufuta fakamua ke lata mo lautolu e vahega 7, fufuta ke ua aki vahega 8 mo e 9, fufuta ke tolu aki vahega 10 mo e 11, mo e veveheaga he aoga lalahi, vahega 12 mo e 13. Ko e tau ola ha Niue, kua moua e 33 e fakamooliaga ne fakahigoa e tau credits, 11 e fakamailoga, kua mitaki e tau ola ne kua moua mai, ua e fakamailoga e tau ola kua mahomo atu he vahaloto he 98 ke he 99.7 e pasene. Kua lahi foki e fiafia ha kua hokotia foki e aoga tokoluga, ke he taha e tama ne kua moua e palepale lahi, ko ia ko Ethan Rubin. Pehē mai e faahi fakaako matanumela, kua fiafia lahi a lautolu ha ko e tau ola nei ne kua moua mai, mua atu ha ko e kamatamata he atu Pasifika, tokologa e tau aoga ne kua kau fakalataha ki ai. Ko e amanakiaga he aoga, ke fakatumau e tau malolō he tau fanau ke fakamakamaka, ma e tau tutūaga ke lata mo e ha lautolu a tau fakaakoaga.